Ciò, Ramboso, no sta incaparte co sta publicità, che se a roba va ben, xe a volta bona che tachemo far schei. A go in testa na pasua de roba. Maiete, zughi pal telefonin. Ma la roba mejo xe un bamboto col butino in braso che parla co te ghe struchi a schina. Ciò, femena, cosa xe che femo dire? Do. Ma anca altra roba? So momentaneamente desfà, caveve, go sé, mai fidarse de astemi, mi a ti, ti a mi, mi de novo a ti, e vanti cusì. E suchi de merda? Gnente, te parli? Boia, che ben che te stè, a te pari proprio Tarzan. Ti cosa dito? Spua! Ma no paro un paiaso? Tarzan! Tarzan? Ma par ti a chi somejo? Fred Flintstone. Dai, ndemo. Ciò, xe vero che paro proprio Fred Flintstone. No xe che te te si ciapà, ero? Schersito? A so bon fare anca Flintstone, mi. Fame sentire. Yabba dabba du. Capo, so pronto? Anca se a ea de diventare vecio. E ora movete, va dentro al sgabiosolo là in fondo e ricordate de parlare italian, che sta roba va in television, no xe pa boari, e a xe pa zente studià. Ma ora alseo de pi. E ti invese te me fè alsare a mi. Permeso? Dai, tachemo! Amaro lo amaro, ciac uno. Vago. Vai. Ogni mattina, quando mangio le gocciole, le insupo nel latte. Cosa xe e gocciole? Ciò, inseminìo, sito bon de lèzare? Eh, sì. Sì, sto caso. Ma no, iera parché vestivo cusì da... A parevo proprio queo dele gocciole. No te pensarè miga che bevo late mi a matina, pan biscoto e vin brulè. Gato finìo? Eh, scusa. Amaro lo amaro, ciac do. Vai. Da quando ho taccato di bevare l'amaro lo amaro. No! Ciac tre. Da quando ho scominciato di bevare l'amaro lo amaro. Rasa de cojon! Ciac 15. Santa Maria, prega per noi. Bon, dai, che so. Quando stai parando basso e non vuoi soffegarti. A magnaria xe na merda. Chuck Norris. Se ti sei incoconato come un vedello e ti viene su il da mangiare che quasi spantazzi. Boia! Tazi, te si ignorante come el paltan! Speta un atimo, capo. Te sarisi drio dire che so ebete? No, che te si indrio come a coda del muso. Manco mae. Maedeto eo, quel imbriagon de so pare che me lo ga mandà qua. Oh, cosa dixito? Par mi son da ben, par mi che piaxe. Eh? Sì, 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 par mi xe contento.